Òstatnô bitwa stolemów. Jeden stolem szedł jaż nad mòrze i tu òn spòtkôł drëdżégò stolema. Òni so sedlë, jeden na górze Òksësczi, drëdżi na górze Kamienny i òpòwiôdelë so ò dôwnëch dzejach i terôzniészich czasach. W kùńcu rzekł jeden do drëdżégò: „Je baro zle. Ten môłi stwór nas wiôldżich pòwëgônie.” Ale wnet, ùmãczony dłudżim gôdanim, òni so òpiarlë ò górã i zaczãlë spac. To widzôł jeden rëbôk. Ten so nazbiérôł pełné czeszenie kamiszków, wlôzł na to nôwëższé drzewiã, ùsadowił so mòcno i rzucył jeden kam prawie w czoło stolema. Ten so òbùdzył, zrësził towarzësza i rzekł: „Dôj mie pòkù!” Tamten nie wiedzôł, ò co mù chòdzało, i òdrzekł: „Të jes wierã głupi.” Pò ti spiérce òni dali spelë. Tak nen rëbôk rzucył zôs kam i trafił drëdżégò stolema téż w czoło. Ten so òbchlastł, sztórnął swégò towarzësza i rzekł: „Dôj mie pòkù!” Towarzësz òdrzekł na to: „Terô pewnie të jes ògłëpiôł.” Tak òni so jesz chwilã dowòdzëlë i w kùńcu zôs zaczãlë chrapac. Terô nen rëbôk wëjął wikszi kam i rzucył gò dëcht mòcno w nos pierszégò stolema. Tak ten so pòrwôł na równé nodżi i wezwôł drëdżégò do walczi. Nôprzód òni zaczãlë so bic pò pëskù. Òdzéw razów rozlégôł so jakbë grom stokrotny. Tej òni so szerzi rozstąpilë, zaczãlë wërëwac całé drzewa i nima kòle se wëwijac. Nen rëbôk wëżił terô niemało strachù i żałowôł za swòjã letkòmëslnosc. Ale jegò drzewiãca òni jakòs nie rëszëlë, chòc wicher jich razów béł tak gwôłtowny, że òn so mòcno mùszôł wietwi trzëmac, żebë nie spôdł. Terô ny stolemi jesz dali so rozdzelëlë i zaczãlë so wiôldżima kamieniama òbrzëcac. To béł nôsroższi bój. Ti drëdzy stolemi, co tej w Eùropie żëlë, òpiérelë so ò swòje wësoczé górë i so z daleka przezérelë. Ale w kùńcu òni téż zaczãlë so bic. I tak to bëła òstatnô bitwa, w chtërny stolemi wnet wszëtcë wëdżinãlë. Te kamienie, co òni z gór zriwelë i na se rzucëlë, to jesz dzysô leżą pòrozrzucóné we wszëtczich krajach. I na Pòmòrzu jich je niemało. W kùńcu òstôł na Pòmòrzu le jeden stolem. Ten ùszedł głãbòk w Tëchòlsczé Bòrë, léczëc swòje czãżczé renë. Dłudżé lata nicht gò z lëdzy nie widzôł. Lëdze, co so pòdczas ti stolemi walczi pòchòwelë, gdze chto mógł, wëlezlë terô òstróżno z nór i so wkòło òbzérelë, czë nie grozy jim skądka jaczé nieszczescé. Tak òni zajãlë całi krôj pòmòrsczi i ò stolemach wnet le słabé gôdczi òbchôdałë.